Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau fakaohooho he tau faahi ne ua he Fakatufono, ke he lautolu kua moua ai e tau tutūaga ki loto he Fono Ekepule he motu, hane fai tau fetului agaia ke he magaaho nei, ke moua taha fakaotiaga. Lahi e tau fakatutalaaga he tau faahi ne ua, ke fakakite manatu, ko hai he tau lilifu he tau ekepule ne kua manako ke fakatū e taha Fakatufono foou, mo e ko hai ke fakatū ko e lilifu Palemia ha Niue. Kitia foki kua laulahi e tau fematutaki he tau Niue foki i Niu Silani mo lautolu i Niue, ha ko e manako ke hūhū ko hai kua ligaliga ke moua e foufou mo e Fakatufono fē ka takitaki kautū ke he tolu e tau i mua. Nākai la fai fakamooliaga, ka e kua amanaki ke fakamooli ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau, ko e aho 16 ia Mē, ke fakahoko ai e fono fakamua he tau lilifu ekepule kua vili he tau tagata ki loto he Fono Ekepule ha Niue. Amanaki ai e Leo Tāoga Niue ke fakapuloa atu e fonoaga he tau lilifu he motu ke he pogipogi Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Kua fai tagata kitekite ke he tau viliaga he motu mai he matakau lahi he atu Pasifika, ko e Forum Secretariat, ke he faahi tapu kua mole. Fakamua laia nei he fai fakaholoaga pehē nai a Niue, ti pehē a ia kua hoko mai ko Henry Ivarature, mitaki e tau vili ha Niue, kua kitia foki e mumuitua ke he tau matafakatufono. Ko e falu ni a mena ikiiki he talahau e ia, ko e tau puhala ke iloa mahino he tau tagata e maamaaga ke he tau viliaga mo e tau puhala vili, mo e pihia ke he tau matafakatufono, ha kua tokologa foki ne kua hūhū ke he tau mena nei. Pehē e matakainaga nei ko Henry, kua mitaki foki ke liliu kitekite ke he tau mena ikiiki ke fakahagahaga mitaki aki e tau viliaga he tau tau i mua. Nākai manatu e matakau Forum Secretariat he talahau e ia ke fai fakatataiaga e tau motu kehekehe, ko e ha lautolu ni a gahua ke lagomatai ke he tau viliaga. Ha kua ahiahi atu a lautolu ke he falu motu, kua o atu ke he tau viliaga he tau magaaho kua mole. Nākai iloa he talahau e ia ko e fēfē e tau fakaholoaga i mua, ka e manako lahi ke lagomatai. Ko e afiafi Ua he faahi tapu nei ne fakahoko ai e fono he matakau Niue Chamber of Commerce ke kitekite mo e fanogonogo ke he tau fakaholoaga he faahi fenoga evaeva ke lata mo e ha lautolu a fale foou i Alofi. Pehē e falu tagata pisinisi, lahi e tau manatu tupetupe he tau tagata pisinisi, mo e nākai maama lahi e fakamaamaaga he takitaki faahi fenoga evaeva ko e heigoa mooli kua pulega ke lata mo e fakafuaaga he tau koloa ki loto he ofisa nei. Tatai ni e tau manatu he falu ia, kua nākai maama, ti pihia e tau manatu he matakau Niue Chamber of Commerce. Pehē ha lautolu a takitaki he matakau, ko Avi Rubin, amanaki a lautolu ke fakatutala mo e taha pulotu pisinisi kua moua ke fakagahua ke lagomatai e tau pisinisi, ato moua ko e heigoa e tau fifiliaga fakahiku ke he tau fakaholoaga pisinisi he motu. Pehē e taha tagata, mooli kua fakakite e tau palana, ka e nākai mahino mitaki, ko e amanaki kia e faahi gahua ke fakafua koloa a lautolu, po ke tenetā atu e tau vala he fale ke fakatū e tau pisinisi he falu a tagata. Ko e laulahi he tau manatu tupetupe he tau tagata pisinisi, ko e nākai manako a lautolu ke he faahi gahua nai he Fakatufono, ke fai fetoko mo e tau pisinisi he motu. Ke he falu a tau vala tala mai he fiafia taonaga tufuga fakamotu, ne kua fakahoko ai ke he motu he tau faahi tapu kua mole atu, ne ha i ai e taha feua laga vaka, ne kua fakahoko ai, mo e nākai tokologa lahi a lautolu ne kua o atu ai ke fetoko. Kua fai hikiaga fakatote foki ke he ha lautolu a fakaholoaga, kakano ni ha ko e hoko maiaga he vaka toga, mo e kua fifili ai a lautolu ke fakahoko tuai. Nākai katoatoa a lautolu e tau tagata ne fakamau hifo e tau higoa, ka e fakahoko ai ni e feua, mo e tau feua he tau fānau taane mo e tau fifine. Kua laga fakalataha e tau veveheaga ne ua, mo e kitia ai e taha tama fuata mai he matakau i Wellington kua hoko atu foki a ia ke he tau feua nei, taha foki e matakainaga mai he matakau tā fale ha Arrow International. Nākai la leva e tau feua he kamata, ne ha i ai taha lekua he taha matakainaga, ha kua mapaki ai haana alo, mo e kitia ai foki e malolō ha lautolu ne kua hoko atu. Ko e tau tutūaga, po ke fakaotiaga, kautū ai e tama fuata ko BJ Rex, tū ua a Clifford Marsh, mo e tū tolu a Poi Okesene. Ko e tau fānau fifine, tokoua ni a laua ne kua hoko atu, kautū ai e tama fifine ko Isabella Fuhiniu, mo e tū ua ia Micah Fuhiniu. Ke he veveheaga foou ne kua taute ai ke lata mo e tau laga relay, ke lata ai mo e tokoua e tagata he taha e matakau, ne kautū ai a BJ Rex mo Micah Fuhiniu. Ko e taha he tau fakaholoaga foki ne kua taute ai ke he tau fakafiafiaaga ne kua mole atu, ne fakahoko ai e taha pō talahau alaga tala mo e tau tala kūkū. Mole ai toko 20 e tagata ne kua tohia e tau tala ke fakamatala, ko e fakaholoaga ne kua fakatokatoka he matakau Tohitohi Nukutulea. Ko e tau tala kūkū mo e tau alaga tala, lahi e fuluola ke fanogonogo ki ai, ko e falu a tau tala fakamatapatu ke he tau tala tū fakaholo he tau momoui he tau tagata mai he vahā ia. Ko e falu, onoono ke he falu mena tutupu ke he tau momoui, fakatai atu ke he mafuike i Kalaisitiosi ke he tau mahina ne kua mole ki tua. Kua mitaki ke loga e tau tala hagaao ke he tau mena ne kua mahuiga ke he tau tagata Niue. Lulu, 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 lulu. Nofo hifo i lalo he laulau. Gega ke mau, neke hola he laulau. Ko e fifine fatu he tapa. Onoono hake, ko e simini lahi mo e loa, neke veli ke mapela a maua. Hea ke he tau tagata ke o ke he matakavi ne toka ai e tau peleo afi. Na fanau au he motu ko Niu Silani, ti iloilo au ke vagahau fakaPeritania. Tamai e nena mo papa au ki Niue he 5 e tau haaku he moui. Ti nākai iloa au ke vagahau Niue. Nākai iloa au he tau aga fakaNiue, nākai iloa au he tau tufuga fakaNiue. Ka e fakaako au ke vagahau Niue he aoga, fakaako foki he kaina mo e ka fano e tapu. Ko hai foki ke foli e tuaga haaku. A matua fifine fakahele, ko e toko, ko e pou malolō he kaina. Matua fifine fiafia, matua fifine gahua, matua fifine hakahakau, matua fifine totonu, matua fifine fakamokoi, matua fifine iloilo. Ma mahina tū mai nai, fuluola e haau a hake, kua futia mai a koe e lilifu he tufugatia. Koli ti koli fiafia e tau manulele he pō, ha ko e haau a maama a Hovake. Oi, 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 ne kehe ai pihia e tau tagata ne heke i luga he puga motokā. Kua puke e tulaki he tau tagata tino ikiiki, ka e mata motua. Kua lasi e ulu, mo e liu ono mapiti atu, neke mole e tulaki. Ke he tau popoga he tau ha lautolu kua tuga e tau tagata Sapani, po ke tau tagata Saina. Ae, ae, ko e o mai i pē e tau tagata nai, mo e o mai pēpē ki Hakupu, na mule agaia e Tofua, ti mule agaia e Moana Loa, nākai la hoko ia e magaaho ke hoko mai ai ke he motu. He pā mahani, ka loka a lopi, mo e hola atu ki tuhi a Atua. Pete ni kua fakakaupā mai ni he 5 miniti e tau tala, ko e falu kua loloa lahi atu foki, ka ko e manako ke fakaohooho e tau tagata ke fakamau e tau tala. Ha ko e tokologa lahi ne kua hoko atu ke talahau ha lautolu a tau tala, kua fakaokioki fakakū foki ke he taha kifaga moui he tama fifine ko Marie Webster, ne fakahigoa e ia I Am Niue, Ko au ko Niue. Ko e paleko atu ai ke he tau Niue ke he tau motu kehe ke liliu mai ke he motu, ko e tau talahauaga ha kua tokogaogao, kua toe hifo ke he motu, mo e puke tagata he motu hane kū fakahaga. Lahi e fiafia ha ko e tala kua maeke e laulahi he tau tagata ke manamanatu fakahokulo ki ai. Ko e amanakiaga to fakatumau e tau gahua ke fakamau, tohi, mo e talahau e tau tala he ha tautolu a motu. Ke he fakakatoatoaga he tau fakafiafiaaga ke lata mo e Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue ke he pouli he pō Tuloto, ne fakahoko ai e taha fakaholoaga lologo he falu a tau tagata Niue talahaua, mo e lahi mahaki e fiafia he tau tagata oti, ha kua kitia e fulufuluola e tau leo he tau fuata Niue, pihia mo e matua taane ko Tigilau Ness. Ko lautolu foki kua uhu lologo, ko e tama ha Tigilau Ness ne lahi haana a talahaua ko Che Fu, pihia mo e taha fuata Niue foki, ko ia he magaaho nei ne tū e lapa kofe lologo ke he numela taha i Niu Silani. Nākai oti e tau fiafia he tau tagata, mo e ole foki ke he tama fuata leo mahofi ko Malcolm Lakatani ke uhu e tau lologo Niue. Lahi e fiafia he tau tagata ke he pō, mua atu ha kua fakailoa he fuata ko Che Fu kua mau tuai e haana a loto fakavihi ke he aho ia. Ko e aho nei ne kua fakamanatu ai e aho he tau nosi he lalolagi, ko e aho ne kua fakamanatu ai ke he aho 12 ia Mē he tau tau takitaha, tali mai he tau 1965. Kua kamata e tau fakafiafia mai he aho 6 ia Mē ke hoko ke he aho 12, mo e kua fakahoko ai ke he aho ia, ha ko e aho fanau he taha he tau nosi fakamua, ne fakahigoa ai ko Florence Nightingale. Kua kau fakalataha foki e tau nosi he ha tautolu a motu ke fakamanatu e aho, ke mahuiga he ha lautolu a tau gahua, mo e fakavēaga manatu ke lata mo e tau nei fakamatapatu ai ke he kau fakalataha, ke fetataia ke he tau lagomatai ki a lautolu kua o atu ke kumi lagomatai ke he faahi malolō tino. Mahuiga e tuaga he nosi, ha ko lautolu ne lagomatai ke leveki mo e tului ke he tau tagata gagao ne kua hohoko mai ke kumi lagomatai ke he faahi malolō tino. Ti gahua a lautolu ke he faahi malolō tino ke 24 e tulā he aho ke lagomatai ke leveki, pihia ni ke he tau lekua tupu fakaofo, ka hohoko mai, ko e tau nosi e tau ofisa fakamua ka fakatali atu ke he tau lekua tupu fakaofo, to ui atu ke he ekekafo ne gahua. Ke he falu tau ne lali a mautolu ke taute ai e fakaholoaga fakaohooho ke he tau fanau he aoga tokoluga, ke mailoga e lautolu ko e manako nakai ke eke ai e gahua nosi mo e ha lautolu a tau gahua ke he ha lautolu a tau momoui, ka e fiofio ha lautolu a tau manatu, ha i ai ha lautolu a tau kakano ne fakakite, falu ko e tau tulā gahua kua nākai felauaki mo e ha lautolu a tau momoui, ti fiofio ha lautolu a tau manatu, ka e lali a mautolu mo e fakaohooho fakalahi ke he tau atuhau ke eke gahua nosi mo taha gahua mahuiga, ke lata ia mo e ha lautolu a tau manamanatuaga ko e heigoa ha lautolu a tau gahua i mua, ke o mai ke gahua nosi ke lagomatai ha tautolu a tau tagata he kautū. Ko e manako foki ke fakamahuiga e tuaga he tau nosi, mo e fakamailoga, mo e fakamatalahi ha lautolu a tau gahua, kua lahi e aoga ke he tau gahua atihake he kautū. Ko e fakafiliaga lahi he motu, kua fakailoa atu ai he faahi fakafili, to fakahoko ai ke he aho 23 ke he aho 26 he mahina nei ha Mē. Ko e 56 e tau fakafiliaga vala kelekele kua amanaki ke fakatoka ki mua he iki fakafili, ko e lilifu ko Wilson Isaac. Ti pihia foki ke he falu ni a tau fakaholoaga he tau leoleo mo e faahi fakafiliaga sivolo. Amanaki foki e fakafiliaga nei ke liu kitekite ke he taha pepa ke lata mo e tau hokotaki ke he tau fale ke moumou, ko e tau fale afā. To fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e pouli pō nei. Amanaki ni ma tau matakainaga, ua nimo ke hoko atu ke he aho fakatātā he maaga ko Makefu ke he aho Faiumu. Manako foki e faahi gahua fakapuloa ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Kalaisi Folau, ha ko e ha lautolu a matua kua mole atu ai ke he motu nā ko Niu Silani ke he tau aho kūkū kua mole atu. Kia nonofo ā, mo e monuina e pō, ato liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.